Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikde 25, 4 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formulaoniko na·simangna ra·benga, jemangan na·simang angni formulako salanti kal·a, kal·na gita man·agenmo. Apsan dake anga mijalni first aro second-ko na·simangna isape da·aloba angni formulani gita na·simangna ra·baa, jemangan kal·na sika, kal·na gita man·agenmo. De, da·alni isaprangko natna skang mijalni result-ko bang·gija niplatna. Mijalode first-o baita kal·ana? Mijalode first-o 34 kal·amo. 34 kal·a. 34 kal·a, second-ode baita kal·ana, 36 den kal·amo. Ian na·simana second-ode anga hit number on·a, 36. First-ode na·simana house namen success ong·amo. Mijalo anga na·simana house-ko 3-ko on·amo. 3-ko on·a, 8-ko on·a. Ending-ode baitako on·ana? 7-ko on·achim, 0-ko on·achimo. Ia 3 house-de na·simana success ong·amo. Ian na·simana baitaba salrangde ong·engaha, na·simana success ong·a. Jemangan angni formulako na·sima salanti kal·a. Uan basakobade na·simana number-ba salgnide ian tio 46 kal·gipao aro na·simana 44 kal·gipao namen success ong·a. Ian mijalni bakode na·simangna ia 63 kal·gipaoba na·simangna 3 ending success ong·amo. Ian mijalode na·simana house namen success ong·a. Anga na·simana 3-ko house on·na gnang, mijalni video-ko na·simang nipile niaibo. Jemangan na·sima salanti ra·a, na·simang uiamo. Da·o anga na·simangna angni formulani gita ra·benga, jemangan kal·na sika, kal·na gita man·agen. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·alni isapo, jemangan na·sima angni formulaoniko kal·na sikachim, kal·na gita man·agen. Apsan dake anga mijalni first, second-ko isape na·simana house-ko tariaha, jemangan na·simang kal·na sika, kal·na gita man·agenmo. Da·alni house-de, da·alni house-de baitako man·ana? Anga 9-ko man·ane. 9 aro 0. Ending-ode baitako man·ana? Ending-ode baitako man·ana? 5, 8. Jemangan da·alni bako na·simang house-ko ra·nakode anga 9 ming 0-ko man·ane. Ian ending-ni na·simana 5 ming 8. Jemangan ending ra·na sika, na·simang ending ra·na gita man·gen. Jemangan na·simang house ra·na sika, house-ko ra·na gita man·gen. Da·ode house ending-oniko tari kal·ode na·simangna ming 12 guti ong·katgenmo. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·na gitaba man·agen. Apsan dake na·simangna jemangan house ending-oniko tari kal·na changjachim, uijachim, anga na·simana tariatgen, jemangan kal·na sika, kal·na gita man·agenmo. Saobade na·simang changaia, indiba mitamrangde changjamo. Anga na·simana uniko house raraniko skangba 09, 90 dake kal·bo. 09, 90, 58, 85, 05, 50, 89, 98, 95, 59, 08, 80 mo. Iano na·simana ming 12 guti ong·kata, jemangan house ending-oniko tari kal·na sikachim, tari kal·na gitaba man·agen. De, apsan dake anga na·simangna angni formulaonikon pair number-koba mingbonga select ka·e ra·baa. Jemangan pair number kal·na sikachim na·simang, pair number-kode anga na·simana mingbonga select ka·e on·rongamo, jemangan pair number kal·na sikachim, kal·na gita man·agen. De, da·alni pair number-ode, da·alni pair number-ode na·simana anga 55, 88, 99, 99, 00, 11. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan PR number kal·na sikachim, na·simang PR number kal·nakode angni formulani gita na·simangna on·atengamo. Ia 00-ko kal·e ni, ia 55-ko kal·e nimo. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simangna jemangan na·simang direct number-ko kal·na sikachim, anga direct number-koba mingbonga select ka·e ra·baenga. Da·alni direct number-ode, jemangan direct number-ko kal·na sika, kal·na gita man·gen. 59, 59, 57, 53, 51, 52. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode na·simana anga ia 59-ko on·atenga. Ia 53-ko on·atengane. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. De, apsan dake anga hit number-koba bon·kame on·atna. Jemangan hit number kal·na sikachim. Da·alni hit number-ode 8 house doniko select ka·benga. 82, 81, 84, 80, 86. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode jemangan na·simang kal·na sika ia 82-ko kal·e ni. Aro ia 80-ko kal·e nimo. Jemangan kal·na sika, kal·na gita man·aigen. De, da·ode anga na·simangna da·alni hisapo jumangko aganate ninamo. Jumangchi mijatamo angni jumang nikabade indake nika na·simangna. Da·ode iara mande jinma tom·gipa biapora me·chikrang dingtang, me·asarang dingtang re·eminga bisongara salam ka·griktokengamo. Jumangchi dake salam ka·grikako nika. Salam ka·eminga mandeni be·enko doktope doktope donangtokamo. Da·ode jemangan na·simang ia jumangko ra·nakode namen altuamo. Ia salam ka·ako nikode, na·simangna PR number kal·a, basakobade me·chik me·asako salam ka·ako nikode beta kal·ana 65, 56 kal·amo. Mijaloba anga na·simana brush ge·sachi wagam natako aganatachimo. Ia na·simana ku·sikni bakde 3 ong·gen ine aganachim. Deba house re·bajok. Anga na·simana 31, 13-kosa ra·kan aganachimo. Je ong·bo, mijalode na·simana 3 house de namen success ong·kuenga. Anga na·simana 3 house de on·amo, angni hisapoba man·ani gimin na·simana mijalo 3 house-ko on·a gnang. De, da·ode jemangan na·sima ia da·alni angni jumang aganatako ra·nakode, ia salam ka·ade na·simana 55 ong·a, 44, 08, 80, single 1, 10 dakeba ra·amo. Maina jaksi ge·bonga bonga salam ka·ani gimin single 1, 10-ba ong·amo. Jemangan na·simang jumangko ra·nakode ra·na gita man·gen. Aro 54, 45 dakeba kal·ronga. Jemangan na·simang jumangko ra·na sika, jumangko ra·bo, jemangan hisapko ra·na sika, hisapko ra·na gita man·aigen. Pangnan anga na·simangna jumang nikode sualata, jemangan jumangko ra·na sika, ra·na gita man·aigenmo. Ia jumangchi me·chik me·asa salam ka·ako nikode basakobade 55, 56, 65 dakerangba kal·rongamo. Na·simang jumangko ra·na sikode ra·na gita man·aigen. Anga na·simana jumangkoba aganatronga, jemangan jumangko ra·na sika ra·ibomo. De, da·alni video de rangsan nisuba sakantikon mitela.